Mũio Mũtia endee na kwĩta maumĩsye mai ma kĩsasi ala ũnakwatie mbaũnĩ syake ĩtina wa kwathwa nĩ ala ũkwasya nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kaũnti mũtũi ya Tana River ala mavamĩte mĩũnda yoo. Mũtia asya anathiwe na kĩsasi endete mũsyĩnĩ kwake. Na nona mũndũ ũte Nilikuwa naelekea nyumbani, nikaona mtu akiwa amevaa kabuti, akafyatua risasi moja, hiyo ikapita hapa kwa mguu, haikunipata. Akafyatua ingine, ndio ikanipata hapa katikati ya mbavu na tumbo. Kwa mbee wa myaka 30, ekali ma Kitui ya ĩũlũ na Mwingi ya ĩtheo meethĩĩte makw'ĩte mwĩao mũito wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi aa, vala andũ aingĩ maĩtye mathayũ moo na angĩ kũtw'ĩka iwete. Ekali aa masya mena nzika vala mbee wa mĩsyĩ 350 ala meethĩĩtwe meethĩnywa nĩ aĩthi aa. Walichukua kijana wetu mdogo sana akiwa na pikipiki. Hiyo historia ilibanika kila mahali. Wakampeleka, wakaenda naye kabisa kabisa, wakaenda wakamuua. Hiyo mahali inaitwa Tulima. Na hiyo haikuwa mara ya kwanza. Ilianza hii shida kutoka 1992. Kama vile mnajua ya kwamba kulikuwa na watu kule Cheni Primary School. Those people are now internally displaced. 128 people, watu wa wenu ambao mnaongoza, wamepotea maisha. Masomo nthĩnĩ wa sukulu ila syĩ isionĩ ila ikũnĩkĩte nĩ mavĩthũkĩa aa nĩmeũngamĩte, vala syana mbingĩ syĩthĩĩte itovika masukulunĩ nũndũ wa ũvungũlu wa mũuo. Ekali aa nĩmatelemya kũlea kũkũna kula ũnyuvaninĩ mũnene ũũkĩte, ethĩwa thĩna ũũ wĩthĩnĩkĩwa, mayenda mũvea wa mũuo kũkũna wĩa kwa mĩtũkĩ kũvetanga ngamĩle mbee wa ngili ĩmwe na aĩthi ala me na mavuti ũvathũkanu na mĩao. Wako na bunduki. Hawa waliruhusiwa na nani kubeba bunduki? Ũu o vo, silikalĩ nene nĩmathĩte kũmakĩa kĩtuo kya volisi kũmina kaũ katĩ wa kaũnti ii syĩlĩ, ũla wambĩĩe kuma mwaka wa 1992. Mesha Kimanzi, Kyeni TV, kaũnti ya Kitui.